Бархан нютагаймнай түрүү хүнүүдэй нэгэн, Буряад Республикын габьяата багша, Буряад Республикын соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Бүүбэй Ухинович Раднаев 85 жэлэйнгээ ойн баяр угтажа байна гээшэ. Бүүбэй Ухинович холын 1936 ондо Санжидма Гармаевна, Радна Бухаевич хоёрой гэр бүлэдэ наймадахи үри боложо түрэһэн юм. 1941 ондо Агуу Ехэ Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайн эхилжэ, хүшэр хүндэ саг боложо, эхэнэрнүүд, үхибүүд, хүгшэн зоншье ажалладаг байгаа. Тэдэнэй дунда 5 наһатай Бүүбэй хүбүүн хүндэ ажалһаа айгаагүй ябалсагша һэн. 1944 ондо 8 наһатайдаа фронтдо абаашагдаха адуунай һүрэг манажа эхилээ. Тэрэ моридынь зүүн ташаан дээрээ Ф гэжэ тэмдэгтэй байгаа. Һарай паёгой түлбэри 400 грамм үжэһэн талхан норма һэн. Тэрэ үедэ хэды олон зон үлэн хооһоор наһа дүүрээ гээшэб. Хэды олон зон поле дээрэһээ талха хулууһанай түлөө түрмын оёорто ороо һэм. Үлдэһэн үхибүүд, тэрэнэй дунда бишыхан Бүүбэй хүбүүн, поле дээрэ талха түүжэ байхадаа баригдаһан. Талхыень буляажа абаад, газар дээгүүр тараагша бэлэй. Үлөөр туража үхэхэгүйн түлөө зоболго, зомбороо эдижэ байһан ямаршье муухай харгис дайнай үе гээшэб даа. Өөрын гэхэ элдүүлһэн арһанай үмдэ, һармай арһаар оёулһан гутал үмдөөд, 1947 ондо 11 наһатай Бүүбэй хүбүүн һургуулиин богоһо алхаба. Түрүүшын багшань Гармаев Гуржаб Гармаевич Галтайн эхин һургуулиин ахалагша, һайн зантай, олон юумэндэ һургаһан. Һуралсалай үедэ Бүүбэй хүбүүн аха эгэшэнэртэеэ хамта Якушевтанай гэр бүлэдэ байдаг байгаа. Тэдэнь ехэ анхаралтайгаар хандажа, һургуулиинь үзүүлһэн гэгшэ. Бүүбэй Ухиновичын үетэн нүхэдынь нэрлэбэл: Буряад гүрэнэй арадай артистнар Саян Владимирович Раднаев, Владимир Яковлевич Буруев, Буряад гүрэнэй габьяата артист Олег Базарович Будаев, географиин эрдэмэй доктор Карл Аршанович Шагжиев болоно. 1950 ондо һургуулияа дүүргээд, Бүүбэй Ухинович үетэдөөрөө хамта комсомолой путёвкоор аймагай колхозуудта эльгээгдэһэн юм. Дайнай һүүлээр ажал ехэшэг, хүдэлмэришэд хэрэгтэй, колхоз, совхоз үргэхэ саг байгаа. Бүүбэй Ухинович колхоздо адуушанаар, малшанаар, хонишоноор, молочно-товарна фермын бригадирай туһаламшаар ажаллаа. Үглөөнһөө һүни болотор ажал ябадаг байгаа. Залуу эршэмтэй Бүүбэй Ухинович нютагай зүблөөнэй депутадаар табигдаһан байна. 1959 ондо һомоной захиргаанай секретаряар, һүүлээрынь түрүүлэгшээр һунгагдаа. Энэ тушаалда хүндэ хүшэр байһан. Ганса хоёр хүн Бархан нютагай захиргаанда ажалладаг байһандаа, бүхы үдэр бүхэнэй ажалһаа гадна налог суглуулбари, бухгалтерскэ тоосуун, страховани, документээр ажаллалга, ургаса гэмтэлэй харюусалга, уһа түлеэгээр арад зоноо хангалга гэхэ мэтэ ажалнууд ээм дээрэнь тохогдодог юм һэн. Бүүбэй Ухинович 1963 ондо Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряад гүрэнэй педагогическэ институдай биолого-химическэ факультедтэ заочно һуралсалаар орожо, 1969 ондо хими болон биологиин багша боложо гараба. Һуража байха үедөө партийна, совет засагай болон общественна ажалда хабаадагша һэн. Диплом абажа, түрэл Барханайнгаа дунда һургуулида биологиин багшаар ажаллажа, һүүлээрынь директорээр ажаллаа. Биологиин багшаар ажаллаха сагтаа Хонхино нютагта турнепс, куузику тарилгын үхибүүдэй ажалай ба амаралтын лагерь нээһэн юм. Тиихэдэ үшөө һургуулиин огород болон сад тарилгын ажал ябуулһан байна. Үхибүүд һонирхолтойгоор багшатаяа овощ болон жэмэс тарижа, газар дээрэ хүдэлжэ эхилһэн байна. 1971 ондо Бүүбэй Ухинович энэ ехэ ажалайнгаа түлөө «Отличник народного просвещения РСФСР» гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэһэн байна. 1977 ондо Бүүбэй Ухинович Барханай дунда һургуулиин директор боложо хүдэлөө. Энэ үедэ олон арга бодомжонуудые бүтээгээ. Һургуулиин гараж, багшанарай гэрнүүдые барилга, модоор дархалдаг мастерской болон һуралсалай кабинедүүдтэ шэнэ багажа зэбсэгүүдые абаһан байна. Бүүбэй Ухинович 16 жэлэй туршада һургуулиин ба колхозой түрүүшын партийна эмхидхэлэлэй түрүүлэгшээр ябаһан. Олон жэл соо депутадаар, партийна конференциин түлөөлэгшээр һунгагдаһан. 5 жэл соо һургуулиин түрэлхидэй комитет ударидажа ябахадаа, багашуулай соёлой һургуули болон баянистын ставка бии болгохо тухай ехэ ажал хэһэн байна. 60-аад онуудта Бархан нютагаймнай мэдээжэ хүнүүдэй нэгэн, Совет гүрэнэй разведчик, майор Харган Анхаевич Бадмаев түрэл нютагаа ерэжэ, колхозой түрүүлэгшээр ажаллажа эхилхэ үедөө нютагаа дээшэнь үргэжэ, һайхан шэнжэ оруулха гэжэ оролдобо. Залуу специалист Бубей Ухиновичые анхаржа, нютаг соогоо модо тарилгын ажалда табиба. Һургуулиин ехэ классуудай үхибүүдээр Бубей Ухинович энэ үгтэһэн түсэбөө ехэ һайнаар дүүргэһэнэйнь хүсэлдэ мүнөө Бархан нютагай шарай шэнжэ жэлэй ямаршье сагта гоё һайханаар харагдана. Урда сагһаа эхилжэ Бархан нютагнай мойһото нютаг гэжэ хэлсэгшэ һэн. Барханай зүүн зүгтэ оршодог мойһо тарилгын томог һэргээн бодхоолгын ажалда Бубей Ухинович ехэ хүдэлмэри ябуулаа. Нютагай байгаали гамнажа, һэргээжэ байха гэжэ шабинартаа, арад зондоо дамжуулха гэжэ оролдодог. Бага наһанһаа арадай наадануудта дуратай байһандаа, ургажа байһан залуу зондоо заажа, дамжуулжа байдаг. Тэрэнэй аша туһаар олон арадай нааданууд һэргээгдэһэн: шагай наадан, һээр шаалган, үргэ заалга. Барханай арадай театр Бубей Ухиновичын зүрхыень буляаһан, эгээл дуратай наһанайнь ажал гэхэдэ буруу болохогүй гэжэ һанагдана. Холын 1961 ондо Барханай театр арадай гэһэн нэрэ зэргэтэй болоо. Режиссёр Ешонов Радна Ешонович. Колхозой партийна эмхидхэлэлэй болон Барханай һомоной захиргаанай шиидхэбэреэр Бубей Ухиновичые Барханай арадай театрай хүтэлбэрилэгшээр табиба. Ажал ехэшэг. Артистнарай үмдэжэ наадаха костюмууд, реквизит, декораци болон олон-олон хэрэгсэлнүүд хэрэгтэй болобо. Бадмаев Дарижа Бадмаевич, театрай уран зурааша, Гомбоев Малахан Галданович гэгшэдээр хамтаржа ажалаа хэхэ саг ерэбэ. Мүнгэ алтанай талаар колхоз туһа хүргэдэг байгаа. Түрүүлэгшэнь Гордырма Эрдэниевич Дамбаев. Ажалынь һайн бүтэжэ, түрүүшээр нэгэ актатай пьесэнүүдые, һүүлээрынь ехэ спектакльнуудые табижа, Баргажан нугаараа зүжэгүүдээ харуулжа, харагшадай һонирхол татадаг болобо. Тиигээр байтараа Барханай театр түрүү һуури толгойлдог болобо. Театрай тогтолгодо ехэ туһаламжа Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрай режиссёрнууд болон артистнар туһалһан юм. 1967 ондо Красноярск хотодо Бүхы Россиин арадай театрнуудай смотрто Барханай театр Даширабдан Батожабайн «Зүрхэнэй шарха» гэһэн зүжэг табяад, нэгэдэхи һуури эзэлбэ. 1972 ондо Москва хотодо Бүхы союзна арадай театрнуудай смотрто монгол драматург Ойдобой «Далан худалша» гэһэн зүжэгөөрөө баһал түрүү һуури эзэлбэ. Москва хотын тайзан дээрэ Барханай арадай театрые амаршалжа, харагшад өөдөө бодожо, халуун альга ташалгаар угтаһан гэхэ. Бубей Ухинович Барханай арадай театрай һэргээн бодхоолгын ажалда сэнтэй туһаламжа оруулһан. Бубей Ухинович тайзан дээрэ табяад гол рольнуудые наадажа, олон харагшадай анхарал татажа, зүрхэ буляаһан гээшэ. Тэдэнэй дунда Гениновэй «Соёлма Баташулуун» гэһэн зүжэгтэ Баташулуунай роль, ламын роль Ойдобой «Далан худалша» гэһэн зүжэгтэ, Дымбрыловэй роль Хоца Намсараевай «Тайшаагай ташуур» гэһэн зүжэг соо, Абдуллинай «Козы Корпеш — Баян Слу» гэһэн зүжэгтэ Карабайн роль, Наваан Чингисэй роль Даширабдан Батожабайн «Жаргалаа бэдэрээшэд» гэжэ зүжэг соо гэхэ мэтэ олон-олон һонирхолтой рольнуудые гүйсэдхэһэн. Театртайгаа хамта олон хото городуудаар, Шэтын аймаг, Монгол хүрэтэр ябаһан. 1987 ондо Бубей Ухинович Буряад АССР-эй габьяата хүдэлмэрилэгшэ гэһэн нэрэ зэргэтэй болобо. Барханай арадай театр мүнөө жэлдэ 85-дахи ойн баяраа угтаба. Бубей Ухинович театртайгаа сасуутан болоно. Бүхы хүсэл шадалаа түрэл театраа дээшэнь үргэхэ, дэмжэхэ тэмсэлдэ зорюулһан гээшэ. Үхибүүдэй хүмүүжүүлгын болон һуралсалай ажалда амжалта туйлаһанай түлөө 2009 ондо Бубей Ухинович «Росси гүрэнэй түрүү хүнүүд» гэһэн медаляар болон сэнтэй бэлэгээр шагнагдаһан байна. Агуу ехэ Илалтын 65 жэлэй ойн баярта, мүн Барханай арадай театрай 75 жэлдэ зорюулжа, Бубей Ухинович өөрынгөө үүсхэлээр культура ба амаралтын парк оролдожо, барижа бүтээһэн юм. Энэ ехэ хэрэгтэ алта мүнгөөр туһалагшадые, барилгашадые оложо, өөрөө ажалһаа түбэгшөөнгүй, 2010 оной май һарада паркын нээлтэ хэһэн юм. Бархан нютагай хүн зонойнгоо ажабайдалда Бубей Ухинович ходол һанаагаа зобожо, туһаламжа хүргэдэг. Ургажа байһан ерээдүй сагай залуушуулдаа заабари захяа дамжуулха гэжэ ходол оролдодог. Урагшаа һанаатай, сэсэн бодолтой, нютагаймнай аха захатан, буурал толгойтой хүгшэн абамнай гээшэ. 50 жэлэй туршада хани нүхэр Елизавета Базаровнатайгаа хуби заяагаа ниилүүлжэ, шураг мэтэ табан басагадые үргэжэ, 11 зээнэрэй, юһэн зээнсэрэй төөдэй таабай боложо, үнэр баян Бархан һайхан тоонто нютагтаа ажаһууна. 2017 оной июль һара соо Раднаевтанай гэр бүлэ «Инаг дуранай үнэн сэхэ харилсаанай» гэһэн медаляар шагнагдаһан. Буряад гүрэнэй правительствын толгойлогшо Алексей Самбуевич Цыденов өөрынгөө гараар энэ хүндэлэлэй медаль Бубей Ухинович Елизавета Базаровна хоёрто барюулһан байна. Үндэр наһа наһалжа, элүүр энхэ, амгалан тайбан, зол жаргалтай, энгэрээрээ дүүрэн үри хүүгэдээ, зээнэр зээнсэрээ тойруулан, баяр жаргал эдлэжэ, тоонто һайхан нютагтаа ажаһуугыт даа. Амгалан мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Амар сайн, хүндэтэ Бубей Ухинович ба Елизавета Базаровна! Мүнөөдэр Раднаевтанай гэр бүлэдэ ехэ баяртай һайндэр боложо байна. Бубей Ухиновичай 85 жэлэй ойн баяр угтагдажа байна. Бубей Ухинович тухай хэһэн ажал, үйлэ хэрэгүүдыень бүхы арад зон мэдэнэ. Олон жэлдэ Барханай һургуулида, Барханай һомондо, Барханай театрта, арадай театрта, Барханай һургуулиин интернатта ажаллажа, ехэ олон хэрэгүүдые бүтээжэ ябаһан байна. Тиибэшье һаа, эгээл ехэ үйлэ хэрэгынь Елизавета Базаровнатаяа бүтээжэ ябана. Юундэб гэхэдэ, үри хүүгэдээ ехэ һайханаар ажалда, һургуулида һургажа, гарыень ганзагада, хүлыень дүрөөдэ хүргэжэ, хүл дээрэнь бодхоожо ябана. Не зря, когда в 2016 году мы подали кандидатуру семейной пары Бубей Ухиновича и Елизаветы Базаровны, безоговорочно они были утверждены как на районном уровне, так и Республики Бурятия, и были лично награждены главой Республики Бурятия Алексеем Самбуевичем Цыденовым медалью «За любовь и верность». Поэтому сегодня от лица администрации и Совета депутатов сельского поселения Барагхан я поздравляю с 85-летием нашего ветерана труда, уважаемого Раднаева Бубей Ухиновича. И желаю здоровья, бодрости, счастья вам и вашим близким. Ута наһатай, удаан жаргалтай, элүүр энхэ, амгалан тэнюун ажабайдалтай ажаһуухатнай болтогой. Хүндэтэ Бубей Ухинович, Барханай һургуулиин багшанар ба ажалшад, таниие 85 жэлэй ойн баяраар амаршалнабди. Элүүр энхэ, зол жаргалтай байхыетнай хүсэнэбди. Уважаемый Бубей Ухинович, коллектив Барагханской средней школы глубоко и сердечно поздравляет вас с 85-летним юбилеем. Желаем вам крепкого сибирского здоровья, долгих лет жизни. Пусть вы всегда будете окружены вниманием и заботой своих детей, внуков, правнуков. Вы отдали почти 40 лет благородному делу, делу воспитания и обучения подрастающего поколения. Вы прошли путь от воспитателя до заведующего пришкольного интерната и директора школы. За эти годы вы воспитали и обучили тысячи учеников, создали лагерь труда и отдыха, значительно укрепили материальную техническую базу школы. Вы дали путёвку в жизнь многим детям. Вы сегодня пользуетесь заслуженным авторитетом среди своих коллег, населения нашего села, района и республики. Вы и сегодня занимаете активную жизненную позицию. Хүндэтэ Бубей Ухинович, ута наһатай, удаан жаргалтай байхатнай болтогой. Хүндэтэ Бубей Ухинович! Барханай соёлой ажалшадай, мүн тиихэдэ өөрынгөө зүгһөө таанадаа халуунаар үндэр 85 жэлэйтнай ойн баяраар амаршалнабди. Танай ябуулһан хэрэгүүд, хэһэн ажалтнай нютаг дээрэ мэдээжэ болонхой. Үндэр наһанай эрмэг гэшхэжэ, үшөө саашадаа ханилһан хани Елизавета Базаровна хани нүхэртэйгөө удаан наһа наһалжа, үри хүүгэдэйнгээ дунда аша зээнэрээрээ бэеэ тойруулжа, хүнгэн, солбон, зугаатай зандаа үшөө удаан ажаһуугыт даа түрэл һайхан Бархан нютагтаа. Би хадаа 1984 ондо культпросветучилище дүүргэжэ байхадаа энэ Барханай арадай театрта зүжэг табиһан байнаб, дипломно зүжэгөө. Дипломно зүжэгынь хадаа Дугар Дылгыровай «Сагаан үрэй эрьедэ» гэһэн зүжэг байгаа. Тиихэдэ Бубей Ухинович Раднаевнай художественный руководитель байгаа театрта. Тиигээд тэрэ дипломныем яһала ехэ туһа хэлсэжэ, намда ехэ туһа хүргэһэн байна. Тиигээд тэрэ спектакль соогоо хадаа, зүжэг соогоо Бубей Ухинович Хоосон Базарай роль наадаа, би Янжима гэжэ басагыень өөрөө наадаһан байнаб. Тэндэһээ хойшо дипломоо абаад лэ би Элэһэн нютагта ажаллааб, хүндэ 1987 ондо Бархан нютаг нүүжэ ерээд лэ, өөрынгөө Барханай арадай театрта саашань ажалаа үргэлжэлүүлһэн байнаб. Тиигээд 87-һоо хойшо яһала олон зүжэгүүд соо наадалсааб өөрөө, Бубей Ухиновичтэй хамта сугтаа ажаллажа байхада яһала улам ехэ бэрхэ хүн, манда залуу зондо яһала ухаа заажа, ехэ туһа хүргэжэ, манай ходо харалсажа ябадаг һэн. 1989 ондо манай Барханай арадай театр Даширабдан Батожабайн пьесээр «Төөригдэһэн хуби заяан» гэһэн зүжэг табиһан байнабди. Энэ зүжэгыемнай Бурдрамһаа ерэжэ, Содном Дарич Хажитов ерэжэ, энээниие зүжэг болгожо, бидэниие 32 хүн энэ зүжэг соомнай хабаададаг байгаа. Тиигээд эндэ Бубей Ухиновичнай хадаа энэ эгээ гол герой наадана, энэ Наваан Чингисэй ролиие гүйсэдхэжэ байна. Тиихэдэ энэ зүжэгөөрөө яһалшье олон газарта ябаабди даа. Ехэ смотр-конкурс любительских театров Сибири и Дальнего Востока гэһэн 20 гаран театрнуудай дунда энэ зүжэгөөрөө бидэ лауреадай нэрэ зэргэдэ хүртэһэн байнабди. Хоёр-гурба дахин Улаан-Үдэ хото ошожо, зүжэгөө арад зондоо харуулһан байнабди. Агын нютагаар ошожо, баһа 10-аад селонуудаар ябажа, энэ зүжэгөө баһа харуулһан байнабди. Тэрэ үедэ хадаа ехэ хүшэр саг байгаа, но тем не менее булталаа хадаа эбтэйгээр ябажа, бэе бэеэ ойлгожо. Баһа Бубей Ухиновичмнай хуу художественный руководитель театра байхадаа хуу манай авторитет лэ, хуу юугыемнай, зүб буруугыемнай хуу хэлэжэ үгөөд лэ, иигээд хуу манай дахуулаад, иигээд хуу ябажа, энэ зүжэгөөрөө хуу һайн сэгнэлтэдэ хуу дээшэнь арад зон хуу хаража, маниие хадаа сэгнэһэн байна. Хүндэтэ Бубей Ухинович, Барханай арадай театрай артистнарай зүгһөө таниие 85 жэлэйтнай ойн баяраар халуунаар амаршалаад, бэедэтнай элүүр энхые, ажабайдалдатнай амгалан тайбаниие хүсэнэбди. Дүрбэн тээгээ дүлэтэй, найман тээгээ наратай, гал хотоймо үнэн, газар хотоймо баян ажаһуугыт даа. Наһанайм намаа ерэл даа. Наһанайм нүхэр хайратайл, абынгаа үгы залгаһан, аша зээнэрни хайратайл. Олон жэлнүүд ошошоо, энэ дамирыень ерэнэл даа. Уһанай олон шубуудтал уйлан дуулан ошонол даа. Наһанайм нүхэр намтаяа, нютагаа аяар ошоол дээш, нажарай